บายดีพี่น้อง หมดสุผู้สุคน มานำกันพี่น้อง บาย ทุก่อนลูก ทุ บาย บายบาย ว่าเป็นเว้าสั้นๆ บาย ไผสิไปเว้าเท่านั้น บ่ ป้อนข้าวออโต้พี่น้อง แล้วก็สิมาตอบคอมเมนต์ FC เนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นคอมเมนต์มา โอ้ย โอ้ย อย่าเฮ็ดลูก บ่เฮ็ด บ่เลียกินนะ อย่าเฮ็ดอันนั้น อันนี้ข้าวนี่ ป้อนข้าวแล้วสิออกไปทำธุระพี่น้อง อ้า เหื่อหัวออก ว่าช่างเด้เนี่ย ว่าช่างเด้ ตัดผมพี่น้อง ตัดผมทางข้าง อยากลงบ่ลูก ไปไส กินข้าวก่อน กินข้าวก่อนมา มอมๆ ก่อนมา กินข้าวก่อน นั่งลง กินข้าวก่อนนี่ ข้าวกับไส้กรอกเด้อพี่น้องเด้อ เอาซะลงมา แม่สิเอาลงนี่ แม่สิเอาลง ลง เออ ลง ลงแล้วพี่น้องเอ้ย ออโต้นอนหากะตื่นนะพี่น้องเนาะ อ้นก็สิมาตอบคอมเมนต์ FC ที่ FC เพิ่นคอมเมนต์มาเรื่องน้องออโต้นะพี่น้อง เพิ่นว่าคือนั่งกินข้าวคือบ่ นะ ปะลูกอยู่หั้นนะ ปะลูกอยู่ผู้เดียว เนาะ เพิ่นบ่ได้อยู่ผู้เดียวเด้อ อยู่กับน้องบอลพี่น้องเอ้ย อยู่กับน้องบอลเนาะพี่น้องเนาะ น้องบอลก็ไปโรงเรียนพี่น้อง ไปตั้งแต่เช้าพู้นแหละ พร้อมพ่อ พ่อไปเวียกแล้วก็พ่อไปส่งโรงเรียนน่ะเลยเนาะ ไปแต่ดึกๆ เช้านี่ พ่อเพิ่นทอดไข่ให้กิน ทอดไข่แล้วก็เอาไส้กรอกไปกิน พี่น้อง ไปโรงเรียนแล้ว ยังแต่อ้นกับน้องออโต้ เดี๋ยวสิออกไปเวียกอีก ออโต้ก็ บ่เฮ็ดลูก บ่เฮ็ด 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 อ้น เพิ่นว่า เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะ อ้น ทำไมไม่ไปดูแลลูก ทำไมลูกร้องไห้ดังมากๆ เพิ่นว่าเนาะ คือเพิ่นอยู่กับน้องบอลเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นอยู่กับน้องบอลแล้วก็ คือสิแม่นเฮ็ดอิหยังบ่ได้ใจแล้วก็สิกี๊ก กี๊ก พี่น้องเอ้ย แต่น้องออโต้นี่ อิหยังบ่ได้ใจแล้วก็สิฮ้องกี๊กๆๆ แล้วก็ อ้นอันหนึ่งมา ออโต้นี่ก็ย้านเป็นอันนั้นแหน่พี่น้อง เป็นกะเทยพี่น้องเอ้ย เป็นหยังก็ย่า สำหรับอ้นเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้เป็นใหญ่มาแล้วเป็นคนดีในสังคมก็พอพี่น้องเอ้ย เมื่อหากเอาแพรมาใส่หัวพี่น้อง แล้วก็ย่าง ย่างนำแพร แล้วก็เบิ่งแพร เหลียวเบิ่งแพร แล้วก็เอาผ้าแพรมาปกหัว แล้วก็ย่างเลาะสินะ แล้วก็บ่ได้ใจหยังก็ฮ้องกี๊กๆๆ อันแหละ หรือแม่นบ่วะ เด้ แม่นบ่วะ เพิ่นว่า เพิ่นอยู่กับอ้ายเพิ่นเด้อ เพิ่นบ่ได้อยู่ผู้เดียว ให้เพิ่นเล่นนำอ้ายถ่า หยอกกับอ้ายถ่า สงสัยเฮ็ดหยังบ่ถูกใจแล้วก็สิฮ้องกี๊กๆ อยู่นี่ น้องออโต้ น้อง พี่เพิ่นว่า น้องสองคนโชคดีนะ ที่ได้ลูกฉลาดและช่วยเหลือตัวเอง และเป็นเด็กที่น่ารักมาก อันนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่คนสวย เพิ่นว่าอีหยังหมากแคน เพิ่นคอมเมนต์มา อีหยังหมากแคน หมากแคนนี่มันสิเป็นหมากหึนๆ ซาๆ พี่น้อง เวลากินเสฉวน ผู้ใดกินเสฉวนอาจจะฮู้เนาะพี่น้อง มันสิเป็นหึนๆ มันสิหึนปากเฮานี่ มันสิเฮ็ดให้ปากเฮานี่หึนพี่น้องเอ้ย หมากแคนเนาะ อยู่ทางภาคใต้ภาคกลางเฮานี่จะบ่มี มันจะมีแต่ทางเขตเหนือพี่น้อง ทางภาคเหนือเนาะ หมากแคนเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังล่ะ ลุกขึ้นมาแต่หัวตำโต๊ะแล้ว เฒ่าออโต้ อันนี้กินข้าวนี่ลูก เอ้า นี่ๆๆๆ อันนี้กินข้าวนี่ อันนี้ข้าวนี่ เห็นบ่ คันหลิ้นอันนี้แหละ แต่กี้อะฮู้จักความแท้ ให้นั่งกินข้าวก็นั่งกิน เดี๋ยวนี้อยากหลิ้นนำ อยากจะป้อนแล้วก็ไล่ป้อนพี่น้อง สบายดี อ้น เพิ่นว่า โตโต้คงชอบไส้อั่วหวาน เด็กได้เปลี่ยนรสชาติหลายแบบ เตเต้กลัวทุกอย่าง กลัวลูกล้ม กลัวติดหวาน ไม่ได้กินทุกวัน ดูว่าลูกจะชอบแบบไหน นี่ ที่อ้นป้อนอยู่คือไส้กรอกหวานเด้อพี่น้องเด้อ อะไรบ่เฮ็ดนะโต้ ออโต้ บางที FC มันก็เอิ้นโตโต้นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าซื่อเพิ่นน่ะออโต้ สิเอิ้นแนวใดก็ได้พี่น้องเอ้ย อันนี้ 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 ยากแท้กินข้าวนี่พี่น้องเอ้ย ไปป้อนไส้กรอกหวานพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นก็กินไส้กรอกหวานออโต้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ FC มาสู่คู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ คือกับมื้อก่อนนะเนาะพี่น้องเนาะ มื้อก่อนเวลาตอนเฮากินข้าวอะนะพี่น้อง ที่ข้าวมันนั่นน่ะนะ เฮาบ่ได้อุ่นพี่น้อง ทีแรกอ้นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแหละ อ้นสิคิดว่าอ้นน่ะอุ่นข้าวเย็นน่ะแป๊บเดียว มันอาจจะบ่ได้ใช้เวลาหยังดนเนาะพี่น้อง แต่น้องบอลว่า ข้าวมันได้อยู่แม่ ข้าวมันได้อยู่ กินโลดนะแม่ บ่เป็นหยังดอก กินโลดเนาะ ลูกว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็คิดว่าลูกน่ะหิวข้าวแฮง ก็เลยว่ากิน พากันกินเลยมื้อนั้นน่ะ บ่ได้อุ่นข้าวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ถ้าว่า ในเวลาที่เฮาทำคลิป หรือเฮาถ่ายทอดออกไปเนาะ โดยที่แบบว่าบ่ถูกใจ FC บ่ บางที FC ก็ ปกติเฮาแหละ อ้นน่าจะอุ่นข้าวก่อนนะ อันนี้ก็แม่นความ FC เนาะ ที่ FC คอมเมนต์มา แต่ในเวลานั้นเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนแบบว่า ลูกน่ะหิวแฮงพี่น้องเอ้ย แต่สำหรับเฮาในความเป็นแม่เฮาก็ถ่าได้ แต่ว่าลูกเฮาหิวแฮง จกข้าว จับข้าวขึ้นมา ได้อยู่แม่ เฮากินได้อยู่แม่ บ่อุ่นก็ย่าแม่ เฮาหิวข้าวแฮงแล้ว น้องบอลว่าซี้เนาะ น้องบอลว่าเฮาหิวข้าวแฮงแล้ว อ้นก็เลยบ่ได้อุ่นพี่น้องเอ้ย ก็เลยก็พากันกินข้าวแบบนั้นเนาะ ที่มี FC เพิ่นเว้ามาก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ อ้นก็สิอ่านให้ FC ฟังนำกัน แต่ว่า FC ก็น่าจะรู้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ คันเข้าไปเบิ่งคอมเมนต์นะ แต่อ้นก็บ่ได้ไปตอบไปหยังหั้นนะ มีแต่อ้นสิมาเว้าในคลิปเลย ก็คือบ่อุ่นข้าวกินดีๆ ซะอ้น โอ้ย คือพากันกินได้ เพิ่นว่า อุ่นก็อุ่นแป๊บเดียวเอง แนมอิหยัง แม่นค้านหรือว่าแนวใดนี่ อิหยังเกาะ บ่เข้าใจความหมายของเพิ่นน่ะนะ บ่เข้าใจความหมายของเพิ่นว่าเพิ่นความหมายว่าแนวใด แม่นค้าน แม่นค้านหรือว่าแนวใดนี่เนาะ เพิ่นว่าเนาะ ในช่วงเวลาที่อ้นเฮ็ดกินพี่น้อง อ้นต้มปลาปิ้งปลาแล้วไฟน่ะ สะลึสะลึอยู่เนาะไฟน่ะ เฮาอุ่นก็แป๊บเดียวคันเฮาสิอุ่นน่ะ แต่ในเวลานั้นคืออ้นเว้าอะไรพี่น้อง เฮาหิวข้าวแฮงแม่ กินโลดข้าวมันกินได้อยู่ ลูกว่า เออ กินก็กินนำลูก ลูกกินได้ ลูกหิวแฮงเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างลูกหิวแฮง อ้นสิให้ลูกกินก่อน คือมื้อวานนี่คือกัน ลูกหิวข้าวแฮงพี่น้อง คือน้องบอลลาวหิวแฮง ลาวสิบ่ถ่าเด้ ลาวสิกินนั่นอิหยัง กินนั่นลวกหมี่มื้อวาน กินลวกหมี่ใส่ไข่สองห่อ เวลาพ่อแม่กินข้าววานนี่ ลาวว่าเฮากินต้มหมี่มันสองห่อ เวลาพ่อแม่กินแล้ว อ้นก็บ่ได้ถ่าย ถ้าอ้นถ่าย FC ก็จะมาตำหนิน้องอีก ทำไมน้องบอลกินเยอะ ทำไมน้องบอลกินหลาย แบบซี้นะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ สาเหตุที่อ้นบ่นึ่งบ่อุ่นข้าวมื้อนั้นก็คือลูกหิวข้าวแฮง น้องบอลบอกว่ากินได้อยู่ กินได้อยู่แม่ เฮาหิวแฮงกินได้ น้องว่าเนาะ ก็เลยเฮาก็กินพี่น้อง กินนำกันนั่นแหละ บอลกินข้าว มือเลอะเทอะมาก จับช้อนไม่ค่อยเป็น บางครั้งตักอาหารเหี่ยออก เลอะเทอะตักไม่ได้ มือติดข้าว ติดอาหาร ติดน้ำมันแล้ว ไปควักข้าวเหนียว ดูไม่สะอาดจริงๆ กิน 2 มือ สกปรกทั้ง 2 มือ เพิ่นว่า เวลาน้องบอลน่ะพี่น้อง เพิ่นกินข้าว ข้าวติดมือ เวลาลาวเลิกแต่โรงเรียนมา ลาวก็สิเล่นเนาะ เล่นตามประสาเด็กน้อยหั้นแหละพี่น้อง เวลาไปล้างมือ ลาวก็ล้างแล้วเรียบร้อย ลาวล้างแล้ว แต่เวลามุมมองเนาะ มันก็อาจจะดูแบบบ่สะอาด เอาล่ะ ไปไสแล้วออโต้ เอ๊ะ พี่น้อง ไปอีกแล้ว โอนสะอาดให้หมดพี่น้อง ข้าวไม่ได้อุ่น และน้องจกข้าวให้แม่ค่ะ มันเลยติดมือ เราเห็นแล้วเอ็นดูน้องนะ แม่บอกอุ่นข้าว ลูกจกข้าวให้แม่ มันก็ติดมือสิคะ ก็ข้าวมันไม่ได้อุ่น ยายได้ดูคลิปหรือเปล่า หรือว่าสักแต่จะพิมพ์ เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ขอบอกขอบใจเอฟซีเบิดทุกผู้ทุกคนหั้นแหละ แม่จีดเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ กินหลายๆ เด้อ ใหญ่ไวๆ เพิ่นว่า น้องบอลทำไมวันนี้มือถึงเลอะข้าวหมด เพิ่นว่า ไม่ว่าน้องเลย แม่น้องไม่อุ่นข้าวเช้าบ่ คลิปนี่นะมันเป็นคลิป จักสิว่านะ บางทีเอฟซีก็ว่า อ้นทำไมเป็นวันใหม่ใส่เสื้อผ้าเก่า มันกินตอนแลงนะพี่น้องเด้อ ตอนแลงของมื้อ คือตอนแลงมื้อนี้หั้นนะ แล้วอ้นเอามาลงตอนเช้า สินะพี่น้อง มันบ่แม่นตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ แท้ๆ ตอนแลงคลิปนี่ที่อ้นเอาลงหั้น แต่ว่าอ้นเอามาลงตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ โตสปีดอยากไปไสเด้ ว่าซั่น สาวอ้นมีท้องอีกแล้วหรอ กี่เดือนแล้ว อ้นน่ะท้องคลองคู่มื้อพี่น้องเอ้ย คลองคู่มื้อ คลอง โอ้ย ออโต้ก็ได้ปี 5 เดือนละ ปี 5 เดือนละนี่ คลอง คลองมานี่ เว้าหยอกเด้อพี่น้องเด้อ อ้นบ่ได้ท้องพี่น้อง ที่เจ้าเห็นนี่นะพุงข่อยพี่น้องเอ้ย พุงข่อย พุงข่อย เป็นอะไรเนาะออโต้ หิวหรอ เห็นหน้า หน้าวอกเลย ขาวเกิน ซั่น ปั้นให้น้องหยิบกินเอง น่ารักดี บอลชอบพูดมากเนาะ แต่ก็ดีนะ ช่วยดูแลน้องและแม่ บอลพูดน้อยลงจะดี เพิ่นว่า ขอบคุณมากๆ ค่ะ ออโต้น่ารักและเก่งมากจ้า ขอบคุณมากๆ ค่ะ ออโต้สู้เขา ให้ออโต้แข่งกับอ้ายกินบ่พี่น้อง ได้เห็นบ่พี่น้อง นะ แม่นบ่ ลงกะซ่ำดำนะคะ ให้มันอยู่บ่นั่นล่ะ กะซั่นละเลาะพู้นแหละ ออกแดดออกหยังพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคลิปกันเป็นเฮ็ดกันบ่ตื่นน่ะ กินช้าๆ ก็ได้ครับน้องบอล ออโต้จับช้อนเอาเข้าปากเองเก่งแล้ว เด็กแค่ ขวบกว่า พี่บอลก็เก่ง กินได้ทุกอย่าง เลี้ยงง่าย ลูกอ้นน้อย จ้า ขอบคุณค่ะ ทำคลิปลงคลิปละวัน ยังไม่มีเวลาอุ่นข้าวอีกเนาะ อ้นน้อย หรือนอนกับลูกอีกแล้วคะ อธิบายไปแล้วเนี่ยเนาะ อ้นก็สิบ่ได้อธิบายอีกพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่ เจ้าบ่มีเวลาอุ่นข้าว เจ้าก็อุ่นเองโลด น้องบอล มันจะได้กินข้าวอร่อย เพิ่นว่า อร่อยบ่อร่อยก็เบิ่ง ที่เจ้าเบิ่งน้องกินโลด สิเป็นข้าว ลาวก็กินแซ่บ ลูกข่อยน่ะ น้องบอลน่ะเนาะ อันนี้ที่เอฟซีคอมเมนต์มานี่ อ้นบ่ได้ว่าเด้อพี่น้องเด้อ อ้นบ่ได้ว่า ในความที่อุ่นข้าวมันก็บ่เหิง แป๊บเดียว สำหรับอ้นก็คือเอฟซีเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือแป๊บเดียว แต่ในเวลานั้นลูกก็ซิมแกง ตักแกงซิม ซิมอยู่ เทียวมาซิมอยู่ หิวข้าวแล้วแม่ เฮาหิวข้าวแล้ว บ่อุ่นก็อย่า อุ่นเป็นหยังลูก ไฟก็เหลือหลาย อุ่นแป๊บเดียว แม่เฮาหิวข้าว เฮาหิวข้าวแฮง แม่เฮาหิวข้าวแฮง เพราะฉะนั้นแหละ เฮาต้มหมี่กินก่อนเด้อ ลูกละว่าจั่งซี้ ก็เลยว่า เอ้า เบิ่งข้าวว่ามันกินได้บ่แหละ ลูกว่ากินได้ กินได้เนาะ อ้นน่ะยังบ่ทันได้เบิ่งข้าวพี่น้อง แต่น้องบอลลาวเป็นคนเบิ่ง น้องบอลลาวว่ากินได้ ลาวว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลย เออ โอเคนำลูกพี่น้อง ก็เลยกินนะ ก็กินไป มันก็บ่ได้เป็นหยัง กินได้พี่น้องเนาะ ต่างแต่ว่าข้าวมันเป็นข้าวเย็น ข้าวมันอยากเมื่อย แต่ว่าคันว่าอยากให้มันกินแซ่บกว่าหั่นก็คืออุ่นตามเอฟซีบอก ตามเอฟซีเว้าเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง อันนี้ก็ขอบอกขอบใจ ขอบพระคุณเอฟซีเบิดสู่ผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังและคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ขอบพระคุณหลายๆ ก็คืออดเว้าแหละพี่น้อง เขาว่าแม่ว่าสิอุ่นแล้วลูกเพิ่นว่า เออ กิน เนาะ โอเคพี่น้อง ไปก่อนพี่น้อง คลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีพี่น้อง บายบายโต้ โต้ บายบาย ทุ มันโซนเล่นน้ำพี่น้อง